Tathoilui 19 gu paren 1 chang khat se kenkhaine. Tingwang gu kentise dejiukha masanlo chiubo tingpuk siniu madu leng bamme. Paniu kamkhaibo hai dejiukha madujiu lenkhai bamme. Masanbo ladkeng kenpadboga chiukhai mai thiu riga Rapiu niu padam kadibo pikhaibo thiumilo kakheng thiune. Rapiu Tingwang yo, thainai ninai mathakjiu natu kahumjiu kabambo tingminai, natu kahum kihangga wangkhaijiu kabambo nai ncham, nagu masanbo charao gasu nalamga makhiam thiu mijiu bamme, nangniu aliutu npao khailo, tati thiukhailo, chiulujiu nangniu npao khaibo naladkeng gasu aliu dinpadbose, aliu ki phungtad lan ngamlura nangniu aliutu npao khai khelo. Khrista zan singniu kheng-e. Amen. Aliu haise Tingwang chiubo lamga makhiamjiu bambo-e, thainai niu palam niabo thiujiu phuine. Daniu si Tingwang tu sibo niu withubo-e chiubo lamga phui mide. Chiusai patu dechiu silu ralo, chiubo si aliu maniubo sui-e. Tingwang tu sibo niu withubo-e chiusai dechiujiu patu silu ralo. Thainai gu ladpui thiujiu Tingwang gu madu khaibo chiubora, paniu madu khai makjiura aliuse patu silu lakge chiubo-e. Patu madu khaibo lamga Bible niu nde raokhai bamlo, dundaonajiu aliu phuira leng kamkhe. Wa kasi maidung kaniu raokhaibo thengtheng, ariak pang, ariak pang chiujiu raokhai grinjiu bamme. Sichiubora aliu sitanglu lakge, phuitanglu lakge. Chiudi aliu thainai leng minute 30 lungga phui kasuibo phuira leng kamkhe. Bible sugap chiubo gase, paphi bangga Tingwang niu ting kadi damsubo tingga chiu-e. Chabang cham 1 gu 1 gu lad bamsi-e. Tingwang bamme ha-e chiubo ganiu su makge. Palamra Tingwang bamme chiubo mai hinaniu lukhai-e chiubose Bible gu lukhai di-e. Sigasu kasanbo chamriga de Romai 1 gu 20 ga, Tingwang niu kadihpiri dambo gasu, pagu ngao ngam makbo lunlung chiubora, pagu pamalan thiu makbo pumtan nai, pagu charagu lunlung gasu masanjiu madu khai mibo-e chiu-e. Sichiujiu Tingwang niu damkhai mibo hinase paliuniu ngao mibo-e. Sijengniu sibo maidung situ kuak khai silak mibo-e. Haise tudi phui kaloi lane. Chiusai dechiubo jaiga Tingwang niu palamga madu khailo. Pajai nia chiujiu phuisui-e, karaibo sira mai hina khuga madu khaibo. Paniabo siniu nkiujiu, nkiubo madu khai. Chiubose paniu nia chiujiu phuikhe. Mai hina khuga madu khaibo. Dechiu-e chiujiu mai hina khuga madu khai-e chiubo lo. Dechiubo jaiga mai hina khuga madu khaibo lo. Madu khaibo gu machunse mai hina leng-e, khatdi mai hina khuga wangtang khai-e. Sigasu pabam hinaga madu khai-e, kadihpiri pakhiangna leng-e. Pajai side mai hina leng, mainiu sirabo jaiga madu khai-e. Sise deulo, wakeng kajiu di bamme. Chalaniu tadimboga naimik piu. Naimik gu papiu siniu, aliu mai hinatu Tingwang lamga madu khai-e. Chiujiu sikumbo mai hinaniu patu malummai, malum makmai hina, mai hina khuga madu khaibo, kachiubo si bamme. Madu khaibo haise pabam hinaga, mai hinatu niadaobo jengniu kabenbo khatdi kamajibose pikhai-e. Chiudi lukhai makmai khugara tasiang chiubose khugwang-e. Chiujiu mai hina khuga madu khaibose dechiu madu khailo. Palam nia thiujiu raiboga pagu gandam hinaniu Tingwang bamme chiubose madu khai-e. Alu ken mibo Tathoilui 19 gu 1 gu lad bamsi-e. Sisi paren 2 ganiu pasum gadi, 4 gadi chiujiu keng khalan-e. 1 ganiu keng sulanjiu, Tingwang gu kentise dejiukha masanlo chiubo tingpuk siniu madu len bamme. Paniu kamkhaibo hai dejiukha madujiu lenkhai bamme. Tingmik machang siniu pasaibo nai situ pisikhai-e. Nchun machang sithiujiu tad bamme. Chaladniu maksai chakhuanniu dinmakjiu dinmak-e. Chiudi paliu khuanse kadihpiri pabam machang, khatdi pake machang haichiu chiu bamme, chiu bamme chiu-e. Wa, din rambaboga agu pung, agu watch, ghari, chiumaksai agu phone phuiboga, haise paronna pad makge. Taliu padbo bamme chiubo silu-e. Apum hai thiu-e, agi-e, chiubo dechiu silulo. Kadambo bamme chiubo madu khai-e. Jiu, kalu agu chapon mania, agu pung, maksai phone, taliu padbo bamme chiubo, tai phui tingga silubo kumjiu, maksai atu pi maningtao haibo kumjiu, apum thiu-e, agi-e, ku-e, nai-e, wi-e, sa-e, chiukhai bambo, apum gu lunlung hinaganiu de, pagu gandam gasuniu de, Tingwang kadampao bamme kachiubo se madu khai-e chiubo-e. Sichiujiu gandam haise maisuang ha-e sai, kadampao haise didiang-e, kadampao haise sichang si-e, pakumbo mai mai khat dedi ha-e kachiubo sidi aliu maningtaobo sui-e. Siniu chamaina niu Tingwang tu lukhai maksai, kuak khaibo, kuak khai silak mibo-e chiubo se, kalu Romai khatbo makai gu ladbam ga si-e. Tathoilui 14 gu khatga, Tingwang ha-e chiujiu kapangmaniu din-e chiujiu raokhai-e. Chiujiu pagu gandam hina haisiniu Tingwang bamme kachiubo haise, aliutu pi maningtao khai, aliutu pi sikhaijiu bamme. Haise mai hina leng-e, aliu Christian maidung kang leng ronna makge. Aliudi chiujiu maning tuhoi dinkhaibo si ronna makjiu, hai palung ga ronna makjiu, aliu lungchunse, aliu gu makumse, tuhoi church, chaki lung, chaki lenlamse padjiu maning matailo. Wi, maluang ken lamse tu phui matailo. Singgiu ki tu phui matailo. Chiumaksai degu thingna lenjiu bambo khaorui khaona hina tu phuijiu, pagu gandam hina situ phui matailo. Haise delam suwang malu, kadampao Tingwang gasu makma. Thaidao, aliu namaidung kang, aliang katijiu, bazai katam katam katikhaijiu bamme. Sibo hinara aliu din tan silakde. Chiudi dindaonajiu din maga, wakhatniu paphung chiupadjiu, wa hinase wang mibo-e chiu-e. Wa kasiang maidung kang niu, chakhao gasu padbo-e chiujiu katikhaijiu din bamme. Pazai niaboga, Tingwang niu palamga mai hinatu madu khaibose, aliu chamaina lungchun si-e. Romai khatgu 19 gu ladbamga, Tingwang niu paliutu sajai pikhai mide. Palamra Tingwang lamga silura Tingwang papum siakniu kamala khai mibo-e. Paul niu dinbo haise, paliu lungga Tingwang gu tasi ningting, Tingwang tu sirabose bam mibo-e chiubo-e. Kamajibo, maksai kamaobo sira, Tingwang niu pikhai mibo-e mai hina khuga. Nuan chiubo haise, chara cheng hinaga bam mibo-e. Yo, pazaira tamtam mai. Chiudi siga, aran mane, aga tiu mane, maitu gi mane, chiubose mai hina leng pikhai kap mibo-e. Kadihpiri gu tacheng-tajai nidi, sigase tacheng-tajai nidi bam mibo-e. Sise haise, aliu Christian maleng ronna suan ta mibo-e. Mai hina leng, chamaina lungchun ga, majibo, maobo, kawibo, kasabo, kachiubose, silura leng pikhai kap mibo-e. Chiujiu, haise, Romai khatgu kariu tachat kariu chakiu, Siganiu Khrista kiu panai makai ra aliu ken peng mide. Chiujiu makai khat ganiu tudi di ken lan wan di bamne, chiujiu naliu ronna de. Makai khat niu ken khang sai, dana di aliu phui kamibo, chamaina gu kasabo, Tingwang tu sijiu sijiu, Tingwang bamme, kadambo bamme kachiubose, sijiu sijiu Tingwang tu simakjiu lung-e kachiubose raokhaijiu bamme. Chiu haise mai hina khuga pagu gandam gasu khatdi chamaina lungchun gasu Tingwang niu patu madu khai mibo-e. Mai hinaniu patu sibo, Tingwang niu lunibo-e. Mai kaki, wa kaki tu kahumra pa luni makge, khatdi sisi tu pa man mai chiubo-e. Haiside Tingwang niu aliutu madukhaibo pazai nia. Mai hina khuga madukhaibo, malum mai malum makmai khuga de. Chiujiu paniu mai hina khuga madukhaibo gasu Tingwang gu rili kasiadi silu-e. Maikyga tadmengjiu pagu mania khaibo khai, paphai pani akhi khaibo, paky masanbo taniabo, paky ngu khaibo gasu, pampao tu ngao mak bam tadi, pampao se, chaky pao se, pakumbo mailo kachiubose, aliu kasiara silu-e. Za. Chaky tania tia tia, pakyga aliu tangbo sai, anapiu haise pu mi thade, nang la thade, chiubo di lukhaibo sui. Chiudi chiubam, chiudi sichiu-e. Amasan siak siak bamsa, sakina mara lungsanne, sasina chiubam talakge, chiubo si lukhai-e. Sikumbo-e, aliu Tingwang tu ngao mak bamdi, pagu gandam gasu, pagu rili kasiara silune. Sisi nde delo. Tingwang ra pakendibo-e kachiubose, tathoiniu ken kamibo kariu sichiubo ladbam masidi ngaone. Tingwang tanne, pagu pumtan bamme. Tingwang ra dintang silakge jiu, mainiu pagu paguatse, pagu kangamse, pagu kasibose, pagu ningtingse makum mengtang lakge. Khatdi pa tingtheng-e, da paphibang tingtheng gasu, suannai tingtheng bammi rabo-e. Khatdi Tingwang ra chalungsa si-e. Paniu chalungsabo kachiubo haise, khaorui khaona leng katangna chalungsa khai-e kachiubose, Jonah gu racham masi ngao-e. Jonah se kadun khai-e, kengkhai lo. Sigasu, Tingwang niu chamaina tudi chalungsabo kachiubo haise, Nineveh maidungtu chalungsa lo kachiu katang katikhaijiu bamme. Chiujiu Tingwang haise chalungsa sibo rawang-e. Chiudi chalungsa sibo rawang-e chiujiu pa palung pumbo racham di Bible ga keng jidi raokhaijiu di bamme. Palung pumbo wadi bamsune. Chiudi sise pa aliutu chalungsa padun jeng gasuniu palung pumbo-e. Aliu wi laleng jeng gasuniu aliutu rukhaijiu bambo-e. Sigasu Tingwang haise karingbo rawang, karingbo rawang-e, para tasing katu malai kamakbo, pachun thiu kamakbo wangmeng si makge. Chiudi para karingbo rawang-e. Para wangmeng-e sai pa aliutu silakge, para charawang thiu silakge. Chiudi para karingbo rawang-e, tuhoidi aliu khuga pambo-e. Para kawibo, kasabo, kasibo, kasibo rawang-e, palamra para karingbo rawang-e. Chiujiu pagu rili haise, haiseniu pa maleng chiu makeng khajiu bamme, dakum takum taloi wang sura maga, aliu deacon maidung kang gu devotion ga, nakhat nakhat pakeng khat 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 chiujiu, khoi sujiu aliu kengkhai khai-e. Haise Tingwang gu rili, Tingwang gu lungsa aliuniu sijiu si khamlu rabo makge, naliudi kenboga Tingwang gu rili hina se chiujiu ngao sune. Mai hina khuga madukhaibo haisenia aliutu ranlu lakge, ja. Mai hina khuga madukhaibo senia aliutu ranlu lakge. Chiudi malum maksai khankhai raleng ra bambo-e. Aliutu tasiang kalu karaibo Korin, mani Romai 1 gu makai gu lad bambo se, malum maksai kuakhai silak mibo-e kachiubo sira bamme. Malumbo kachiu haisira, tingtheng karingbo rankhaibo kachiu haisira, panahpiu Jesu Khrista masuangbo chiudi sisi aliu phuikiu ne. Chiujiu paniaboga, nkiubo madukhai, kalu sira, mai hina khuga Tingwang bamme chiuse madukhai kade. Tuhoi paniabopiu gasira, nkiubo madukhai. Haisira dechiulo. Haisira, nsisijiu madukhai-e. Pawan, pabam, chamai, kasiamai khuga ronna madukhai-e. Chiujiu haibo madukhai, ngaomaira, Tingwang gu tasibo, rankhaibo tingkam ga, tamsinjiu padam lu-e. Mai hina khuga madukhaibo kummakjiu haibo madukhai haisira, chamai, pawan khatdi pabam khatleng ronna madukhai-e. Jiu, kasiama khuga ronna, kasiama leng ronna madukhai-e chiubo-e. Haiga palam charuk thiujiu phuikhe. Raiboga mazadung khuga madukhaibo, madukhai-e. Madukhaibo chiubo haise, Tingwang niu paokhai-e, Tingwang niu lenkhai-e chiubo ramba ga-e. Chiusai mada, mazadung haise saolo chiuboga, aliu dundaona chiudi maningtao lakge, Tingwang maidung khara khatdi machabo mai-e, kachiu haise, Hebrew mai 1 gu 14bo ladbam siniu aliu phuikhailo. Tuhoira aliu kemam lade, Tingwang niu madukhai maksai, paliu haise len makge. Chiujiu madukhaibo tingga se, paliu juse lenkhaibo. Chamaina khuga ngaokhaibo si makjiu, chiujiu dechiuralo mai ngao makbo tingga, pagu maza wangkhaibo se lenkhai-e. Chiujiu chara kigadi maza haise bamme kachiubo sidi lenkhaijiu bamme karaibo Corinth mai 11 gu 10bo ladbam ga se. Sigasu Tingwang haise khakhaibo machakhaibo sironna maza pa aliutu kakakhai-e. Aliutu kakakhai-e chiubo ramba ga aliutu judeng khai-e. Aliutu protect thiukhai-e chiu makjiu. Haise chabang cham 19 ga Lot ki racham ga sidi ngao-e, ngaode. Sigasu niabo chawangmai ga Elisha racham gadi ngao-e, katam tam makeng khe sidi bamme, kaya tingkam ga tade, paniu Peter racham ga sidi ngao-e. Tathoilui tanai, chara riak wangsu gapchiu tingga Tathoilui 19:1 kiu haise, ken makeng-e, kenlo, chakhatdi maidung keng khatniu din ramba chiudi, tacham di dinkhai chiudi bamme. Tathoilui 19:1 jiugu ladbam haisidi, Tingwang maza, kakakhaibo maza gu ladbam si bamme. Aliu ngao mak bamdi pa niu aliutu patu kam malum maidung kangniu kakakhaijiu bambo-e. Pawan kam machang nang, nang pui tadhinaga, maluang ram tadjiu bamdi, wi kasubo, taning di lam tadjiu bam tadi, chariu makeng thiu tadjiu bam tadi, tanglak, tanglakjiu bambo, ainiu kapingbo, nang pawan wangjiu bam tadi, Tingwang gu maza haisiniu, Tingwang malin thiujiu, kakakhaijiu bamme, kachiubo si, aliu maningtao khe. Sigasu, maza haise champao khawangbo maza ye. Chiubo si, kengkam chania gu renew sum ga si masan siajiu raokhaijiu bamme. Chiujiu maza niu champao kawibo phungwang si wajiukha di bam karen de. Chiubo ruang gasu Luke ga phuisai, Zechariah khu wangpao khaibo, Mary khu wangpao khaibo, Maria du khuga wangpao khaibo si ngao-e. Sigasu Daniel racham ga, Daniel niu nikat nia kakheng chiu khang miboga, Tingwang niu parathoi si kengkak khai ta mide, chiuboga nikat nia haisiniu Tingwang gu maza si wanglujiu dinne. Atu haise kahiangbo piu nia kham mibo duan jeng gasu i wangri mijiu-e chiujiu maza siniu kengkak khe. Maza haise aliu gu, aliu leng kawibo champao khawang khaibo maza di-e. Paladkeng gasu, kawi chamkingbo gasu, maksai maidung khugasu, aliutu Tingwang niu ngaokhaibo gase pagu maza di jaojiu bambo-e kachiubo di aliu maningtao khe. Sigasu, nkiubo madukhai haise, mazadung, sigasu paniaboga phaimiu kakung khatdi ladlang tadmaidung khuga madukhai-e. Samriat kawangboga Tingwang niu phaimiu kakungdung, Mose, Isaiah, Jeremiah kengkhaijiu chiujiu thinpiu khaijiu maidung kangdung paokhai-e. Simaidung kang niu Tingwang ladkeng chiulujiu pao chali khailane. Pao chali khailan ga side chiulo, Rapiu, Rapiu capital jiu, RAPIU capital, Tingwang niu haichiu dinne, chiujiu pao chali. Sichiujiu Tingwang niu maidungtu npao khai-e. Chiusai thaidao kengga phaimiu kakung bam khama, haise aliu maniu khai kanibo ja, khatdi aliutu paokhaijiu bamma kachiubose maniujiu kabambo lad bamme. Tingkam 13 gu 1 ga phuisai, phaimiu kakungdung church lingsu karai katang tatien thiu wangkhai-e chiubo ngao-e. Sigasu, karaibo Corinth mai 13 gu 1 gu ladbam ga, khatdi sibo 12, karaibo Corinth mai 12, 13, 14 chiuboga Tingwang gu hiupuina gu kalen ga phuisai, phaimiu kakung thiura kalen pikhai-e chiubo sidi ngao-e. Chiudi chamriat kawangboga bambo phaimiu kakungdung nai ra ncham makge kachiubo sidi aliu siraleng pageng bamme. Chamriat kawangboga bambo phaimiu kakungdung ra wadi maodao lak mibo-e. Paliu mao gap chiuboga paliu sai rabo-e. Haise Tajai Niabo 18bo, paren 22 chiubose ngao-e. Khatdi paliu niu dinpadbo laddungse maolan jat makge, khatdi masan siak-e. Padrabo-e chiubose pad makha gasu masan siakjiu din masuang khai mibo-e. Karai gu phaimiu kakungdung nai tuhoi gu phaimiu kakung ra ncham makge chiubose karaibo Corinth mai 14 gu 3 ga ngao-e. Karaibo Corinth mai 13 gu, 14 gu paren 3 gu ladbam mase thaidao kengga chiumaksai chamriat kasanboga phaimiu kakungdung gu tingkamse paren khatga masan siakjiu raokhaijiu bamme. Haibo Bible reference tu naniu phui kalan nisai YouTube ga king khalan lo. Sigasu, ladlang tadmai, chamriat kawangboga phaimiu kakungdung kumjiu, chamriat kasanboga ladlang tadmaidung niu tatien thiu-e. Jesu Khrista ringsulan mibotu paliuniu ngao-e chiubo karaibo Corinth mai 9 gu 1 ga bamme. Khatdi kawicham katikhaijiu, paphi bangga phumling, church, donsu khai-e. Haibo ladlang tadmaidung kang haisi-a, chamriat kasanbo kakeng paliuniu raokhai-e, khatdi pangam bamjiu paliu tacham din-e, khatdi tatien thiu-e. Sibo chamriat kasanboga kabambo ladlang katadmaidung kang niu tacham din mara tuhoi naliu gu pastor niu chapjiu dinbam makum makge. Paliu sira, paliuniu dinbam sira Tingwang niu paokhaibo kumga chiuso chiuga chiuga chiubo chiubo Tingwang niu paliutu paokhai turonjiu paliu gu ladkengse Tingwang ladkeng thiuga chiubo-e. Chiusai, kalu maniu mi kumjiu thaidao kengga tuhoi ladlang tadmai bam khama chiubodi aliu maniu leng khe. Ladlang tadmai chiubo ramba haise langpad khaimai chiubo-e. Tuhoidi missionary thiujiu, evangelist thiujiu tadpad raleng, jiu paramba sijiu tadpad raleng deleng kawicham paokhaira langpad khaijiu bamme. Chiudi phumling donsu khaibo gu ramba gara Paul niu, Paul hainiu kanambo-e chiubo lukhai-e. I haisi rao maksai taola di raokhai, san di raokhai chiubo-e. Jiu donsu khaibo gu, phumling donsu khaibo, church donsu khaibo ladlang tadmai sira tamme. Tuhoi missionary chiumaksai evangelist langpad khaibo ladlang tadmai sira sibo gu paramba sira tamme. Karaibo Corinth mai 15 gu 4 ganiu 9 ga Paul niu patu kukhai bibo se ngao-e. Khatdi pa haidi ladlang tadmai rongga sunthubo-e chiujiu raokhaijiu bamme. Chiujiu Paul haisira Jesu khummai ruangga jao makde. Chiudi patu kukhaibo hajaise tamsinne chiusi aliu side. Kengkam padum chakiubo lad bamse, phaimiu kakung khatdi ladlang tadmaitu Tingwang niu madu khaira kukhai bibo-e. Chiujiu karaiga phaimiu kakung, thadao kenggu phaimiu kakung, karaiga ladlang tadmai, tuhoi gu ladlang tadmai bamme chiubidi, hai chiubidi, sidi palamdi kasia aliu sisi pi maningtao khai bide. Chiujiu pasum maga pazai tamtambo gadi Tingwang niu madu khai-e. Nkiubo madu haise madu khai-e. Kasiatu chamang gasu npao khai-e jiu Joseph kira chamse ngaode. Analiu thaikum takum leng chiujiu Bible kengkha bamsai, sibo Joseph kira chamse keloi midi bam talakge, kasiamai kenjiu bam talakge. Chabang cham sampiu chania kira gadi sujiu, kasiamaitu madu ngao thiujiu, wa vision thiujiu npao khai-e. Daniel, masai phaimiu kakung dungbo racham gasidi haisi ngao-e. Kasiatu chamai karai npaobo kumjiu npao khai-e. Haise Abraham kira cham gadi ngao-e. Sigasu kasiatura wa maphiubo, makumbo, research kambo jiu, haise npaobo gasu, siubo gasu, research kambo gasu, wa makumbo gasu npao khai-e. Haise Luke niu, Luke haisitu haichiu-e, paniu raobo haise, paniu phiujiu, phiu minjiu, phiulujiu raokhaibo-e chiujiu, boga Luke niu raokhai-e, Doctor Luke niu. Tuhoidi masan siakjiu mai khattu maksai, kasiamaitu npao khaibo bam sune, bam kheti sui-e. Chiudi mai khatniu sichiu-e sai, sikum mase masanbo, masan makbo siraleng pageng bamme. Tingwang gu npao khaibora masan siakbo-e. Wimi rabo-e, wimi silo chiubo, wimi ga chiubo-e. Na, sigasu sichiu rabo-e chiubo se chiu masan siakbo, sichiu mi ga chiubo-e. Sigase Tingwang niu npao khaibora mao lad makbo-e, sigase wajiu tanao pahabo-e. Chiujiu haikumbo, thaidao kengga, phaimiu kenggajiu padjiu kabamga, thaidao kengga Tingwang lad kenggajiu dinpadjiu kabamga, tuhoi naliugu pastor niu dinjiu kabam katang phui kada-e. Tingwang niu paomai paliugu standard pu-e. Paliuse hu-e. Tasian chalan. Chiumaksai paliu zan tadleng, paliu kam makge. Kam karabose kam kap chiubo-e, Tingwang tien kathiubo maise. Chiujiu, zai katam tamga chiujiu Tingwang niu nkiubo madu khai chiujiu madu khai-e. Chiujiu din madun wang mibo de, siga de chiujiu paliu su chamai lun thiudi wangjiu madu khai-e. Sigasu wa chameng chiujiu Mose khuga gu luntu phuisai wibo chami tao bambo chami puang kumjiudi madu khai-e. Sigasu Exodus tadpadboga phuisai kamuang thiujiudi leng khai-e, chami puang thiujiudi leng khai-e. Chiujiu Tingwang niu madu khaibo haise palon palonboga, pazai tam tamga, nkiubo madu khai thiujiu madu khai-e kachiubo si Bible ga katikhaijiu bamme. Haise patun khat ronna makge, pabam khat ronna makge, chiujiu Bible phuikhangbo se chiujiu paniu madu khaibo zai haise tam tamjiu ngaojiu bamme. Chiudi haise nkiubo madu khaise, mai hina khuga madu khai makjiu, kasiama khuga pabam khatga, kasiamaidung kangleng, pabam khatleng madu khai-e. Chiudi sisibo hina madu khaijiu tuhoi raokhai, raokhaijiu kabam mase mai hina lungkhai lana maidung kang siraleng, siraleng kachiubora raokhaijiu bamme. Tingwang niu patu madu khaibo haise Jesu Khrista ga masan siakjiu ngao-e, khatdi pagu madu khaibo, wi kachangbo, di kachangbo, masan kachangbo kachiu haise Jesu Khrista panahpiu pumliboga madu khaijiu bamme. Tingwang ju ngaolujiu mai khatdi ringlu lakge chiu-e, chamre kagangboga tadpadbo samriu sumgu makai gase phuisai ngao sune. Maidungniu npingjiu bamniu-e, Tingwang ju i dechiu ngaolulo. John 1 gu 18 ga, mai khatniudi Tingwang tu ngao makge, pumlibo nahpiu, Tingwang tu maluang bambo paniu patu pisikhaibo-e chiubo-e. Chiubora Jesu khuga Tingwang tu ngaobo, Jesu khuga ronna Tingwang tu ngaobo-e. Sigasu chiujiu Tingwang tu ngaobo se, pagu katikhai se, Tingwang gu katikhai-e chiu-e. Khatdi pagu mipum tu phuijiu, atu Jesu niu atu ngao mai hina se, apiu tu ngao mibo-e, apiu Tingwang tu ngao mibo-e chiubo-e. Sigasu, pagu npui khai, Tingwang tu ngao karabo npui se paniu madu khai-e chiu-e, I haise karingbo npui-e chiubo-e. Chiujiu, Tingwang gu madu khaibo lam phuijiu, aliu nde silu bamlo, aliu nde phungtad lan suibo bamlo. Tingwang niu pazai katam katam maga madu khaijiu bamme. Mai hina khuga di madu khai-e, pagu gandam gasu, khatdi chamaina lungchun gasu, khatdi nkiubo madu khai thiujiu, maza lung phaimiu kakung, khatdi chamai katam katam maidung khuga madu khaibo si bamme. Chiudi, dekamjiu kasiamai Tingwang tu malum makjiulo. Dane, aliu phui mibo, madu khaibo wajiu bamdi, malum makmai wajiu bam khai-e. Haise, nuan jengniu-e chiubo-e. Nuan jengniu, paliutu kam tamiu mibo nuan jengniu siniu, nuan gu kawibo kadihpiri gu masen masiabo siniu, paliutu ngam mibo ga siniu, Tingwang bamme chiujiu bam tadi, Tingwang tu lukhai makbo, Tingwang tu pariak chak khai makbo, Tingwang tu malum khai makbo chiubo si bam mibo-e chiubo se, Romai 1 gu ladbam ga se aliu phui mibo-e, kalu di ken mide. Niu dilubo, dilanjiu Romai 1 gu 18 gani chiu ken sujiu 20, 23, 24 riubo tangdi ken khang di sui-e, si Romai 1 gu ladbam si paniabo di ken lanbo di sui-e. Siga se Tingwang tu sijiu sijiu, Tingwang tu lukhai makjiu lungjiu bamme, kadibo si raokhaijiu bamme. Aliu khuga di, palam kadam dam maleng Tingwang tu madam khaijiu bamme. Mara thiujiu piu tingga, sai thiubo tingga, Tingwang tu chalungsa makbo-e, Tingwang habo-e, chiubo alung pum, agu kiam malai se pao khaijiu bamme. Sise kamaobo-e, mangaijiu aliu maijiu sisi di makge. Sise, agu malung kahabo, agu kapangbo ladkeng-e. Kalu din kamibo kumjiu, Tathoilui 14 ga ladbam kumjiu, kapang maidung khangnia Tingwang ha-e chiu-e, chiudi chiujiu dinne chiu raokhaijiu bamme. Tingwang tu lukhai makjiu kabam haise, kadihpiri gu katadbiu khunia paliutu ngamjiu kabam madan jengniu siniu Tingwang ha-e chiujiu bambo-e, Jesu Khrista tu lukhai silakjiu bam khabo-e. Mai hina madu khai mibo jengniu mai khatdi malin silak mibo-e. Malum sai thoidam daode, malum maksai tasiang daode, malum mai hina tingtheng karingbo khatdi malum kamak mai tingtheng chariubo se bam mibo-e chiujiu Bible gu katikhai-e. Haise masen siakbo-e. Adi kalu karaiga Romai 1 gu 20 gu biga ken kamibo, kuak khai silak mibo-e chiubo-e. Tingwang niu wi kani wijiu bam tadi, paniu kuak khai kani kuak khaijiu bam tadi, kadihpiriga paniu kuak khai ngam lakbo mao wadi ha-e. Chiudi paniu kuak khai ngam lakbo kachiubo sira patu malum kamakbo mao silakge. Chiubo siniu patu malum maksai, aliu patu malum maksai, nang patu malum maksai, chiu maksai mai kakimai patu malum kamang maidung kamtu, ra kuak kam kamdi kuak khai silak mibo-e. Sichiu kuak khaibo si bamme chiusai, chami kuang pageng ha mide. Ja, tuhoi aliu malum makdi sui mide. Chiubo-e. Siniu aliu pagu gandam dung tadi phuijiu, pagu, aliu lungchun ga Tingwang niu paokhaijiu kabam masi tadi phuijiu, aliutu malum khe. Mai hina khuga madu khaibo haisiniu rankhai lu lakge, chiudi patu paniu madu khaijiu kabambo panahpiu khugasu ronna tuhoi rankhaibo si daolu-e. Tingwang niu pazai tamtamboga npao khai-e, chiudi aliu npao khai-e chiujiu, anahtu debo school ga pikiu khai ralo, satu anao maksai akina thiu ralo, i de ngamkam ralo, dekumbo gari liu ralo, chiuboga ra tamsinbo jaiga npao khai lan makdi suide. Sikum makjai ga tamsinjiu, chami pong kiujiu, npao khalan raleng ra, aliu sikum maleng ra, khon bam ta khe. Chiudi ho, Tingwang niu pikhaibo, alu gu lunlung, agu khiulan, npui kapha, kikhun gu lunlung, tu phuiboga nde niu wi ralo kachiubose, kalu gu lunlung hina padmi sune. Ningting leng ra, kheng ra ye. Kakiki lengdi, kheng, khengboga kamao ha ye, kheng, khengboga kamao ha ye, kheng ra ye. Chiudi pawan kamsang, wibo kiubo madu khai, Tingwang niu lingkhai raleng, kheng bammi sai, mai din ramba bam kumjiu, tadui ga kaikhailujiu, paliu gu mali pa khaijiu, hakhatna niu atu kha khailo, kha khailo chiujiu khengjiu bamboga, wa aliam wangde, wa helicopter wangde, khat khat wangde chiudi sigase, sisi tu suimakjiu Tingwang tu khon bammi, khon bammi-e chiubo gu din ramba, maksai din kada bam kumjiu, aliudi wa mathai wa hinaga Tingwang niu tamsinjiu madu khaijiu khon bammi sai, aliu lupai mi sune. Chiujiu, Tingwang tu lu hani-e sai, Tingwang gu juri palu ni-e sai, Khrista gasu rana ye. Pawan machang Khrista tu tienkhaiboga, Khrista niu tienkhaiboga, mangiu khai bamra ye. Tingwang tu sira, Khrista lamga phiura ye. Khrista ridi majai ra ye, kamalum mamai chiujiu, Khrista khuga nkha khaira kheng ra ye, Khrista tu simakjiu Tingwang tu silu lakge. Aliu Rawang haise, Bible bo Rawang makge. Palamga khatdi patu pi sikhai nibo-e. Jeremiah 29 gu 13 ga, nde rao khailo, naliuniu atu phiu rabo-e, siga naliuniu dao rabo-e, palamra naliu lungchun pakhiangnaniu atu phiu-e. James 4 gu 8 gadi haichiu rao khai-e, Tingwang khuga mana wanglo, chiusai padi naliu khuga mana wang khai bine. Nangniu sini katang ronna natu matu khai rabo-e. Aliuniu mana wangsai, padi mana wang khai bi rabo-e. Masanbo ladkeng gasu, din chani padboga, chiu kha man theory ga rabo-e, chadam kadibo piga thiu milo.